Avisatz-pe! Un mot franchimand que s'a eslejut a Occitània! Hèt huec! Oh! Uei que passa era termièra! Sabetz, que's cau presar a parlar plan la nosta lenga se la volem mantiéner viva. Qu'as tròp rason, que, qu'ei de que rodeau! B'ei rica, totun, tan rica qu'a còps la quita lenga francesa que l'empronta mots. Un exemple, peut-être? Tchò, e ben, ò, lo mot abelha, per exemple, qu'ei un mot occitan que lo francés a emprontat. Senon, qu'i a tanben lo mot caillou qui vien de l'occitan. E'm credes? Je te crois, hein. Bon, bon, ça va. E ben, qu'ei de dòu, ha. Qu'ei un mot interessant, calhau, pr'amor que l'an declinat en francés a la mòda occitana: caillou, caillasse, caillasser, caillassage. En realitat, lo mot caillou qu'a ua arradic pro-indoeuropèa, e que l'an dit au Lepers. Papà, dèisha'm tribalhar! Ah, eh, merde, il n'est plus de raison. En tot cas, los mots nos cau pas impausar ni d'un costat ni de l'aute. Que viatgen, solets, shens papèr, shens termièras. Qu'an bona sòrt! Eths. Ne passes pas, tu! Per contra, s'as mots interessants, que'us pòdes deishar. Anem, tira-lo dab puishaion! E a còps, enfin, lo francés e l'occitan qu'an lo medish mot, mès qui pòt aver un sens diferent. Par exemple? Lo gojat, per exemple, qu'a un sens pejoratiu en francés, dab goujat, mès briga en occitan, on ei sonque lo joen òme. Ah, ouais, d'accord. Ben, goujat! Oh, que'm flatia, da misèra! Atau, las lengas que s'emprontan mots de pertot de per lo monde. Basques, arabes, catalans, los quites occitans que's panan mots enter eths. Mès n'ei pas un panatòri, qu'ei un viatge. Ieu, los mots viatjadors, los guaiti!